Tombon ngasang tae, sake gombate dite bao gumeden. One mai tun maga, wewien ho'o ga, sili poli tombon kamping ite, adak, teing hang kolang ite ngasang ema, ite ngasang ende, ite ngasang ema lopo, ende lopo, etan bisa wan cucu, keluarga besar Supe, ite ngasang ema ceki. Ema, pertaman rebon di kamar kon, nenggitu kole rebon di gias, lawang tara hae kilo, lawang roeng koen. Nenggitu kole tara ami ngasang ase ka'e do, etan bisa wan cucu. Nenggitu kole ngasang hae kilo, wote lawang empo. Nenggitu kole rebon ngasang bate salang, etan bisa wan cucu, lawang empo koen. Ema, ai bo kudut tara cemol ga, warang ade mai ngasang tae pedeng one 2024, ata di'a ngaji dite kami Mori, pedeng lele kami ngasang anak dite, redeng rezeki. Ema, terima kasih. Ho'o manuk bakok. Ema, neka celung agu caling koes situ, ata pedeng lele, redeng rezeki. Nenggitu kole ngasang ngalis kawe mose nai kami, anak ata one bangku sekolah, pu'ung one mai SD sampai tingkat kuliah. Ema, tatagi lami one wie ho'o ga. Eme manga koes ata mendo one 2024, hitus kat ata pedeng, ema. Ata dong kawe lompong, caka kawe hang, one ntaung manga ho'o, ema ga. Na'a koe situ ga. Kudut tiban koe lami ntaung weru hitu kali ga. Neka celung agu caling koes sekian neho sesa, sente neho wako ne tengo nami. Pu'ung eta mai ngasang keren tu'a markon, nenggitu selawang anak, nenggitu kami ngasang ase ka'e do, etan bisa wan cucu. Nenggitu kole ngasang bate salang pe'ang. Ho'o manuk bakok, ema, teing hang kolang kami ite pedeng satapan. Ata nandap ata one bangku sekolah. Tegi dami kali one tahun 2025, ema ga. Porong neho ntaung mata pudun kegel neho sesa, sente neho wako kami, te dong kawe lompong, te caka kawe hang. Tegi dami kole manga sangged ata cebal ga pedeng situ. Sangged nipi ata toe di'an, ema ga. Na'a situ, ema ga. Tiba lami kole ho'o barang ngalen ga. Porong ni peta di arkel. Nenggitu kole tesi kamping ite ngasang gas tana nakan mbaru. Te ike bonga kemambon. Pas neho sapu sene no kopi. Senget di'a hitu le ema, le meu ngasang ema, meu ngasang ema lopo, was de koe, etas de tu'a. Ho'o keta de ngasang manuk. Celung ngasang ntaung hitu de kali. Kudut one mose dami kali bolek koe loke kami, baca koe tara hitu. Neka caka kami hang, neka dong kami lompong hitu. Kudut one mose dami koe kole ya. Kudut duat ngger pe'ang uma kami, ema, cama rangka lama, we'e ngger one mbaru cama rege ruek. Kudut cai koes one mbaru hitu kami, ema ga, paka jalan rewa sampe bangkreta hitu de kat temang bohang bae ilu te maing hitu de kali. Kudut one ami ngasang anak dite pe'ang koe ngasang lime pande kami, ita koe lime ciwal, redeng rezeki te pedeng lele. Kudut tongo nami ngasang nara, ngasang ema hitu de kat sampe bate salang pe'ang, pati gici ari dite, redeng rezeki pedeng lele. Kudut one mose dami, ema ga. Pu'ung one mai kole te jengok le ulu, wiko lau wa'i, buase buang kibis wete, lebo kala po'ong, wua raci weri hitu, tela galang pe'ang, mose api one, one mose. Senget di'a hitu le meu ngasang ema hitu kali ga. Kudut tela koe galang pe'ang, mose api one, one mose koe. Bolek koe loke, baca di'a tara. Senget di'a hitu le meu ngasang ema, meu ngasang ema lopo, was de koe, etas de tu'a. Kudut senget kole lite Mori gas tana nakan mbaru. Neka pedeng kete kole, neka ponco bo kole tawar. Toe hemong ga, ema. Kudut senget kole lite ngasang Mori agu Ngaran, tana wa, bate tiban parn awo, kolepn sale, ulun le, wa'in lau, tanan wa, awangn eta. Senget kole lite ngasang golo lonto, mbaru ka'eng, uma duat, wae teku, natas labar, compang dari, hepe kete, lo jinggoleng kilo toko. Senget kole lite ngasang ema ceki, was de koe, etas de tu'a, ceki anak rona hitu de ga. Ngasang ema ceki kole ntaung weru kali ga, tegi neho sesa, sente neho wako, bolek loke, baca di'a kami tara. Neka dong kami lompong, neka caka kawe hang. Pu'ung one mai ngasang ema, ngasang nara hitu de kali ga. Sampe bate salang pe'ang. Redeng rezeki, pedeng lele keta kali one mose dami. Pati gici ari sampe anak bayi kali. Hitu de ngasang tae bo ema, hitu de ngasang tae. Kali mana nenggitu torok, mana nenggitu tae, mana nenggitu torok, mo torok tae koe, tiba di'a bana tu kali le meu ngasang ema, meu ngasang ema lopo, was de koe, etas de tu'a. Kudut one mose dami hitu de ga kali, pu'ung nami sampe bate salang pe'ang. Kudut tiban lami ngasang 2025 hitu de kali, manga koe pedeng mamanas. Pedeng lele kudut ita hang ciwal, te bae hang mane. Kudut dong kin ngasang kawe lompong kami, caka kin kawe hang. Ata one bangku sekolah teing renal bola, teing renal coba hitu de kali nai. Kudut caka kin ngasang kawe hang, dong kawe lompong. Kudut one mose dami hitu kali duat ngger pe'ang uma te cama rangka lama, we'e ngger one mbaru te cama rege ruek. Kudut te bolek loke kami, te baca tara, te baka jalan rewa te sampe bangkreta, te temak bohang, te bae ilu te tamai hitu de kali. Kudut te jengok le ulu, te wiko lau wa'i, te bawa sawa, te kipus wai, te lebo kala po'ong, te wua raci weri hitu de kat, te tela galang pe'ang, te mose api one. Hitu de ngasang tae. Kudut koong torok denang pabu dite one manuk, te cau barang di borok tata manuk te. Di'a keta ngasang koong manuk, ngasang lawang ntaung manga, tiban ntaung weru hitu de ga, teing hang kolang kamping ite ngasang ema, ngasang lopo, wan de koe, etan tu'a ga. Samba. Koes patambu kami ite. Ata di'an hitu sekia ata lerong one ntaung apa, ntaung weru lagi. Sangged ata da'at, runang bela serenang selama. Dong kawe lompong kami ngasang ema. Lawang anak, lawang wote, lawang bate salang pe'ang. Situ, ema ga, pedeng koe one tahun 2024. Kudut tiban koe lami ngasang ntaung weru ho'o, ema, neka celung agu caling koes rezeki, pedeng lele. Neka celung agu caling koes neho ntala mata, ni belang nai ces ni leso, anak koe, empo koe ata one bangku sekolah.